Shvngbe svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shv̀ngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe Gvray taqkèní mungsøl we Jejú leq lunnøng vl we Rvwàng dvciq shv̀ngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtnø we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma dèni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq shvra bóí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá wvnge. Gvray Jejú kaq svng nvmlat oqà waí. Yalvbán nø angwà nal 34 lvbán wa we nal svng góng bǿshà dø tiqdvchá dèni nø Kristu koqkv́m pè bóy angni gø íe. Dèni tashìlv́m Gvray mòngkà tiqtut 2 Samuel 5 tut 1 ciq kèní 3 ciq, vní tut Koloshi 1 tut 11 ciq kèní 20, vshø̀m tut Luka dvbùshv̀ng mòngkà 23 tut, 35 ciq kèní 43 ciq, wurgáng taq Yesu svng vtaqòe. Dèni nø Kristu koqkv́m pè angni bóy svng tuq ráshà dø tiqdvchá dèni mòngkà taq vsvng góng dvcøpshì we vsvng angcè pè svng bø̀ng angpv̀npv̀n zíshì we dang yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Mèsáyà yø tiqí vdø̄ rò we vhǿ mò pè Kristu chv́ngkv̀ng pè Yesu, Gvray nvng tiqdø vl pè wa we Emanuel, Dawi angcè pè, vsvng angcè pè, cìmcaq mòngzø̀lv́m zíshú pè, Yawe, Gvrayò dvzv́rshú, vyv̀ng roqshú pè, Gvrayò vyv̀ngcè wa nø bø̀ng angpv̀npv̀n goshì tǿshì we svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Yadø tǿshì we bø̀ng vrv̀m shvngbe nø vsvng góng dvchøpshì daqì we Gvray angcè pè Yesu Kristu svng dvtan shvdø̄ngò dang svng yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré taqkèní kàngpè Yesu svng koqkv́m vdv̀m koqkv́m wa we bø̀ng taqkèní dvgùng shvringshì we gø íe. Ang lvjø̄m nø muqlàng dvzv́rrì vsvng nvng mv́n vhǿ mò we pv̀n vrv́m shvngbeò koqkv́m íe. Kristu koqkv́m pè bóy bø̀n ráì we bóy svng wàò we ang mvtú svng tiqdong vtv̄nlv́m íe. Kristu bóy angni svng 1925 nøng shvrabín koqkv́m pè Pius 11 taqkèní shvdøng mvcvt yv̀ngà. Shvrabín koqkv́m pè nø we bóy svng wápv̀ng we dang nø Adam nvng Ewa ní taqkèní nvt Sataní vsvng svkaq Gvray màbá nìgø lvpat yv̀nggúng cúnshì shvlae, v́lshvlae wa nø yø̀m yv̀ngà. Kàngpè nø vsvngrì nvng muqlàng dvzv́rrì nvng kø̀m gøm dø vl we wà mùn wà yárì shvngbe svng øpshú pè íe. Shvngbe svng angò shvwi taqkèní chv̀ngò we íe. Vsvngrì nø kàngpè Yesu svng cv̀nkvt wa døngman cø̀mcaq mòngzø̀l we svng la lunnv̄m í daqe wa nø dvshvt we dang íe. Kàngpè Yesuí øpkv́ng we tvrà svng vtù màgv́m nìnø nvt Sataní øpshøl èyø̀m we svng vhǿmlv́m mví. Kàngpè Yesuí øp we tvrà svng vtù vgv́m nìnø nvt Sataní øp we shøl we èyø̀m we svng vhǿmlv́m í daqe. Wedø mvílv́m dvpvt nvt Sataní yø̀m we svng màvhǿmlv́m dvpvt Kristu tvrà dang svng cv̀nlv́m wàí. Nøngmaq nø koqkv́m nvng shvrúngshú í we kàngpè nvng tiqdø Kristu rvt Gvray kaq svng té tvpníshì lúnshì we dang íe wa lòng svng dvtan we íe. Dawi koqkv́m nø Israel vsvngrìò koqkv́m í rvtnø Kristu koqkv́m pèò gvzá vchvk we angni dang svng dvtan bǿà. Tiq, kàngpè Yesu nø nøngmaq dø vsvng tiq gǿ íe. Nøngmaq gø kàngpè svng Israel vsvngrìí Dawi koqkv́m svng v̄lò dø tiqdvchá nøngmaq nø kàngpèò angshá rǿ nvng angshárì angshøngrì íshàe. 1 Samuel 5 tut 1 ciq. Ang nø jø̀m nø nà nø nøngmaq dø tiqdvchá vsvng í rvt nøngmaqò døngku tiqrvp vsvng gø íe wa lòng svng dvtan we íe. Vní, kàngpè Yesu nø vsvng dvcì dvgø̀ng tiqpv̀n dvpvt wa koqkv́m wáshì we mv-í, vsvng dvcì 12 dvcì dvgø̀ngò koqkv́m pè íe wa lòng svng gø shá ràe. Nøngmaq nø Kristu koqkv́m pè svng shvring ì we dang dèni Koloshi shvngø̀mré vsvng rì kaq svng dvzv́r Poloí shvriò lèga taq kø̀m gø kø̀mzøp we svng yv́ng núnshìe. Kadø íe wani vl we í dv́ngte nø ang taqkèní mv́n yv̀ngà. Muqlàng taqlvp mø vl dv́ngte gø, rvgaq tø̀m taq vl dv́ngte gø, yv́ngshì pvn mvyv́ngshì pvn gø koqkv́m ko øpshú durì, vgō zúmshúrì, vmíng vkv́ng vl we kapv̀n ínìgø vl dv́ngte nø ang taqkèní ang dvpvt ni mv́n yv̀ngà we íe. Koloshi 1 tut 16 cì taq wae. Kristu koqkv́m pèí nøngmaq shvngbe svng chutchv́ng bǿshà rvt nøngmaqò koqkv́m pè jø̀ngjǿng ni íe wa nø kv́m ràe, vzø̀m ràe. Gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqò lòng nø rvgaq tø̀m svng kà ngélv́m dvpvt mv-í, rvgaq tø̀m nø ang taqkèní gønshaq shvlut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe wa lòng Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tø̀m 17 cì taq dvtane. Vrá Kristu ang wurgáng taq vyǿ bǿì we shvwi kèní mòng dvzø̀r lò dá ngí, Gvray nø ang taqkèní rvgaq mvdv̀m taq vl pv̀n ínìgø, muqlàng taqlvp mø vl pv̀n ínìgø vl dv́ngte shvngbe svng Kristu taqkèní ang nvng shvrv́m shvrálv́m shvrúng we íe. Koloshi 1 tut 20. Dø lòng jor nònggùn taqkèní angí nøngmaq svng shèlut daqshà nø ang shúngshì we angcè pè móngdàn vdòng svng dègòng bǿshà. Angcè yapè vdòng taq gønshaq chutchv́ng we nvng mvrà chutna we nøngmaqí lúnìe. Koloshi 1 tut 13 cì 14 cì. Ngà nø bìmrø̀ng ǿngàe. Namaq nø dvgàngrì èínønge. Ngà vdòng taq vl nø ngà gø ang vdòng taq vl we, wegǿ mv̀ng nø angshí gvzà zíe. Pà wáwa ni ngà taq mvcaqshìnøng nìnø namaqí pà gø wá mèlúnnøng. Yohan 15 tut 5 cì. Wurgáng mvdv̀m kèní Yesuí koqkv́m tiq gǿ dø té vtv̄ng we gømpaq zíshàìe. Yalòng nø Kàngpè Yesuí nø mvrà chutchv́ng ngàe. Vpèá angmaq mvrà èchutnaò pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Luka dvbùshv̀ng 23 tut 34 cì. Kàngpè Yesuí vkǿ tiq pèí røtshì we muqlàng móngdàn svng zíòe. Akvt Yesuí ang svng ngàí nà svng jø̀ngjǿng v̄lvtnøng dèni nà nø ngà nvng tiqdø Paradis yv̀ng vlv́mshìe a lòe. Luka dvbùshv̀ng 23 tut 43 cì taq wae. Kàngpè Yesuí ang mèò shóngnøt svng vsvng rì kaq zíshìe. Yesuí ang mè nvng ang shóngshì we coqcv́n pè nø shvnvng yv́ng rip we yv̀ng bǿà kvt angí ang mè svng svmaré mèá èyv̀ngò nøtcè pè a lòe. Yohan dvbùshv̀ng 19 tut 26 cì. Shvmv́n jejú èshøt vrv̀m nvng gønshaq shvlut we svng zíshú nø Kàngpè Yesu ní íe wa lòng svng shvdúme. Yesuá nà móngdàn ètuqv̄m dvgvp ngà svng gø dvdvm èrǿn nvngà a lòe. Wekvt Yesuí ang svng ngàí nà svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni dèni nà nø ngà nvng tiqdø Paradis yv̀ng vlv́mshìe a lòe. Luka dvbùshv̀ng 23 tut 42 cì kèní 43 cì vdòng taq yv̀ng lúnshìe. Vkǿ vrá tiq pèí ngà svng gø dvdvm mvngà wa røtshì nìnø røtshì we ó chv̀ng dèni nà nø ngà nvng tiqdø Paradis yv̀ng vlv́mshìe vlv́m wa íe. Iwe ang svng shvyǿ mò sórí nà nø Kristu mèí ma nà dè svng gø ní lvngà svng gø shvlotshà lè a lòe. Washàrì nø weyv́ng rip sórí dvjaqòe. Øpshú durìí gø ang svng vhøshì nø zèrshì sórí vsvng gønshaq nø ang ngí chv́ngāòe. Gvrayí rvcv́ngshaq pè Kristu ni í kvt kèní nø ang nø ang gønshaq laq shvlutshì wae. Iwe ang bashàrì nø ang svng shvngōshì rvtnø ang mèpvngpvng vsvng dvzá rò nø nøngmaq nø yapè svng nøngmaq mvdv̀m koqkv́m wáshìlv́m lòng svng mvshù ngì wàe. Luka dvbùshv̀ng 19 tut 14 cì. Yesu àng nø kv́mv́m daq we shvkse wáshì pè shìrì dvhø̄ kèní nv̀mlat zun lúng ngì pè nvng rvgaq tø̀m koqkv́mrì svng øpshú pè íe. Nøngmaq svng èshù ngì nø nøngmaq mvrà kèní àng shvwi nø shvlàng bǿshà nø nøngmaq svng móngdàn tiq lòng í dèzv́rrì nø àng gvray nvng àng angpè dvpvt shvrúngshú í dvzv́r bǿshà pè nø dvgùng gùngshv̀ng nvng øpnv́m vmíng vkv́ng dvciq lvpat laq vl dvl. Amen wa nø dvtan kàru 1 tut 5 ciq kèní 6 ciq taq shvringshì we íe. Nøngmaq nø kàngpè Yesuí øp we vdòng cv̀n nìnø mòngzø̀llv́m wa íe, tø̀msaqlv́m wa íe. Nøngmaq shvngbe nø kàngpè Yesuò mòngkà svng tashàì dvbùlv́m nvng mòngzø̀llv́m. Mòngkà nø dèní nà nø ngà nvng tiqdø paradis yv́ng vlv́mshìe. Wa dø tiqdvchá shvngbeí nøtlø̀m nøtshø̀m we jejú ìshøt muqlàng gømpaq svng vtoshàì wvng vrì ngvt nìe. Shvngbe kaq svng oqà èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtshà ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtshà ngà. Èdira nø wa dø tiqdvchá døngé lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yà ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yà ngà. Muqlàng rá mø vlv́ng sacè rì dá kàngpè àngí mànàò. Tìní tìní roqrì mò nø shvá mòe. Àng mòng dvnø àng tø̀ng mvn lò. Vsvng laq èmvn nø mèpvng wa dvcø̀ng dvcì shvngbe rvmà lv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtshà ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtshà ngà. Èdira nø wa dø tiqdvchá døngé lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yà ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yà ngà. Muqlàng rá mø vlv́ng sacè rì dá kàngpè àngí mànàò. Tìní tìní roqrì mò nø shvá mòe. Àng mòng dvnø àng tø̀ng mvn lò. Vsvng laq èmvn nø mèpvng wa dvcø̀ng dvcì shvngbe Nø shvra mungmit yoí dvshvngò we shvrabín mungkà svng tāshìlv́m wàí. Mungkàn mungzø̀llv́m tvrà dvpvt vjúrøt dvzaqshìlv́m shvrabín koqkv́m pè taqkèní dvkv́m we. Kingni 14 nøng January 14 ni kèní mungkàn mungzø̀llv́m tvrà dvpvt vjúrøt dvzaqshìlv́m shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní dvkv́m bǿà we íe. Mungkàn dø̀ng taq mvjv̀n vkǿn we shvrarì taq v́l vdu we vnvm vchvngrì í shìwvtrì vhǿ mò we tvrà svng dvmlv́m wàì. Téwa Israel, Palestine nvng Ukraine mungdv̀nrì taq naqcìrì we bø̀n bǿì. Yanøng nøngshvr kèní téwa shvla we tvrà svng tuq lúnlv́m júrøt dvzaqshàì we dvhø̀ taq shvnvt mvzø̀rì kèní tā svng vshvtke we shìwvtrì vkø̄n ràì. Mvjàn wa we nø shvla we ang mvtú svng dvtøp we tvrà tiqlòng nø mø̀í. Téwa shìwvt rvmè svng dvzv́r we nvng tìn we bv̀nlì tiqlòng ni íe. Ya tvràrì nvng cing nø mungkàn mungøk gv̀mzø̀rì taqkèní shvla dø dvtøp lúnlv́m dvpvt vjúrøt dvzaqshàì. Dvgá tiqdang kèní èyv̀ngà nò wekvt vsvng kaya svng mvhøt dvzv́r we shìwvt tiqlòng ni íe. Wedang svng cingshá rà longe. Nøngmaq shvngbe taq cø̀mcaq mungzø̀l lòng rà vchaq ngá mì wewa mvtaq gv̀n rvgaq yachv̀ng taq gø mungzø̀l lòng v̀llv́m laqni vchaq bǿì wa nø shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní dvkv́m we íe. Akvt ra tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dini vrá pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m jø̀mcì nø Koloshi lèga shø̀mtut tiqciq kèní 11 høq íe. Shànshér góng gwàshì rà we namaq svng nø Kristu nvng tiqdø dvzunshaq èínøng rvtnø muqlàng tvlvp Gvray vbv̀ngpv̄ng rūngpè Kristu ang taq v̄l rì svng nøt nàdǿnshìnøng. Namaq nøt nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì svng màdǿnshìshaq muqlàng tvlvp v̄l rì svng le nàdǿnshìnøng. Kadø íe wani namaq nø èshì yv̀ngshà nø namaq gø̀nshaq gø Kristu nvng tiqdø Gvray vdùng taq le vmáshaq íá mì. Vrá Kristu nø nøngmaq gø̀nshaq èíāìe. Ang dvtv́nshì dvkvt namaq gø ang nvng tiqdø ngùr dvgùng mèngú daqnønge. Wervtnø rvgaq svng vdǿnshì we namaq dvgv̀ngrì dèshínøng. Werì nø dvchvp we mvshv̀r mvshér we chá vleò høq mvrøt we mvgvm màshvla pv̀n svng mvlá we nvng shaqkaq we yarì íe. Shaqkaq we nø pvrà hang svng noqò weó dvchá íe. Yadv́ng pv̀n waò we mvdv̀m taq Gvray shv̀mná hǿmnøt tuq daqe. Darì namaq gø yarì taq ècúnshìnøng dvgvp namaqí gø yarì ni ècv̀n yv̀ngshà. Iwe vkvt mv̀ng namaqí nø shv̀mná rí we hǿmnøt vsør we shǿn nø màshvla we shvyǿm mvtán we nònggøpí màmv́ngkà shø̀n we yarì shvngbe ègùrnøng. Namaqí nø cv̀nglì nvng angbv̀nlì rì svng chut ègùrnøng nø cv̀ngshv́r laqyà ègwāshì bǿshà rvt mènāyø̄m kénøngni cv̀ngshv́r yagǿ nø ang svng mv́npè mvshv̀m vmvt nø ang svng sháò we shóngnøt taq angshv́r vpo mv̄nshì we íe. Cv̀ngshv́r vdùng taq nø Helini vsvng, Yuda vsvng, rvmø̄r vtúng lúnò rì nvng mvlúnò rì, wv́ngzà svngdvm vshuq nvng pèjøng vwv́llv́m màvl. Kristu nø shvngbeò í nø ang nø shvngbe vdùng taq v̄le. Jø̀mcìrì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshø̀mv̄nnøng. Shvngbe svng oqà vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà kùrshø̀ng kà svng ètv̀ng àngé, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀n shø̀ng weí. Ngà shànshér vtv̀ng rvlvp svng, ngà wur zùng shø̀ng kèdø bv̀ng we lúlv́m, rvshø̀ng kà ètv̀ng à ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge. Taqò dø mèwáshì nì. Ngà svng nàí ládø mènà tøn dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lórí dø ngà gø chvngnvm we mvshà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètà ngà. Nà shànshér vtvng rvlvp svng màwvr zùng shø̀ngkèt dvbvng we lúnlv́m rvshø̀ng kaq ètv́ng ngà ngà kv́ng pè. O Yehowa è, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwáshì nì. Ngà svng nàí ládø mènà tøn dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lórí dø ngà gø chvngnvm we mvshà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètà ngà. O Yehowa è, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwáshì nì. Ngà svng nàí ládø mènà tøn dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lórí dø ngà gø chvngnvm we mvshà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì